96.7. Ilumán uyachik anta. Shuklla shimipi tantanakushka. Runa kayta, runa kawsayta rikuchinchikmi. Kay ñawpa rimay willay uyarita kikinkunaman riksichinchik. Ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykuna. Kay pachapi ñukanchik ñawpa tayta mamakuna, hatun tayta mamakuna, shinallata kunan pachapi kawsak tayta mamakuna willachikta uyapashunchik. Ñawpa rimaykunataka shimin shimin willachishpami ñukanchik ñawpa tayta mamakunaka kawsashka. Tukuylla ayllukuna uyashpa, yachakushpa, alli kawsayta rurachun munaymanta. Kay ñawpa rimaykunata uyapashunchik. Chifichamanta ñawpa rimay. Willachinmi mashi Hortensia Yamberla Ilumán Bajo ayllu llaktamanta. Puntamari tiyapashka kashka shuk ayllu, maypimi wawakunata, tawka wawakunata charishka kashka. Chayka imashinapash wawakunata bajarinata munashpamari kay tiyuka, tayta tiyuka wawakunataka, "Hakuchi yamtashunchi wawakuna" nishpa apashpa ripashka kashka. Chayka shuk hichka bosqueman apashpa nishka nin wawakunataka, "Chiktakukrinillami wawakuna, kankunaka kaypi yamtanakuychilla, ima horami ña chiktay upallayakpi chapak shamuwankichi, mana chiktay upallayakpika ama shamunkichichu" nishpami wawakunataka sakishpa ripashka kashka. Chayka shina nishpa rikpika wawakunaka yamtanakupashka nin. Chayka taytaka karullaman rishpaka chushak puru rukutami warkushpa sakina kashka nin kirupika. Chayka wayrawanka tarak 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 waktarikunalla kashka nin. Chayka shina waktarikukllapika wawakunaka chiktakunllami chiktakunllami, manara tukuchinchu yuyashpaka mana chapakrishpa paranakushka kashka nin. Chayka shinapika ña amsayaypash hapikrikukpi wawakunaka yarkaywanpish na ushanakushka nin. Chayka shina yarkaywan na ushanakushpami chapankapashka, imashpashi taytikuka mana ña chiktaytaka sakin nishpa chapakrikpika chay puru warkushka rukulla waktarikuna kashka nin. Chaymi wawakunaka ña yarkaywanpish na paktanakushpaka maskayta kallarishka nin, may imashinallapash wasiman muyuypapish kanchik nishpa. Chayka shina shuk bosqueku maskanakushpami tarina kashka nin shuk guayabas yurata. Chayka chay guayabas yurapika kari wamprakuka uchashpa witsiyashpami pallay kallarishka nin. Chayka panikumanka shitamushka, shitamushkami nin guayabaskunataka paktashpa. Chayka shitamukpi allpapi hapirikukpika fayna chinkashka nin, illanlla, illanlla kashka nin, fayna chinkakushkalla nin. Chayka shinapimi "Ima shitamuni kayman, pero hapiyari" nishkami nin turikuka. "Hapikrikukpika illanllamari" nishpami panikuka llakilla nikushka nin. Chaymi ishkay ishkaykulla hapishpa uriyakumushka nin, chay turikupa ishkayku, panikupa ishkayku. Chayka shinakutalla uriyakushpa llakillakuna mikushka shayanakukpimi chay shuk payarkuka rikurimushka nin. Chayka paymi chificha paya kashka nin. Chayka chay guayabastaka llashakta mikllashka ruku kimirimushka nin. "Wawakuna, kankunaka yarkaywan na ushanakunkichimi yari. Haykachi mikuychi, ñukama hapikurkani" nishpami guayabastaka rikuchishka nin. Chayka wawakunaka contentokuta kimirishpa yarkaynti kashpaka mikupashka nin. Chayka ña mikushka kipaka "Hakuchi wawakuna wasiman, wasipi kawsashunllami" nishpa apashpa rishka kashka. Chayka shinapika wawakunaka mana kasillakuna kan siempreta, chayka chaychari chapakurka, kari wamprakuka utsiashpami horno punkutaka paskashpa rikushka nin. Chayka horno punkuta paskashpa rikukpika gente umakunalla chay ukupika huntariyana kashka nin. Chayka ashta wawakunaka manchaywanmi chay tutaka pakarina kashka nin, imashinashi kaymantaka kishpirishun yuyaywan. Chayka shinapimi ña kayanti punllayaktaka chificha payarkuka nishka nin, "Usawaychi wawakuna" nishkami nin. Shina nishpaka chay warmi wawakutaka ninanta ashtawan markashpa tiyarishpami chay allipacha charishka tiyakushka nin. Shinashpami kari wamprakutaka "Usaway" nishpaka kiru sikipi kimirishpami tiyarina kashka nin, chay markarishpa chaypimi usakushka nin wamprakuka. "Pero kunka tullu ladotaka amapacha rikuwankichu" nishkami nin. Chayka shina nishpa kakpika usakukllapita payarkuka puñushka nin. Chayka puñukpimi imashpashi ama rikuychu niwarka yashpaka, allillaku wamprakuka paskachishpa rikushka nin kunka tullutaka akchata alzachishpa. Chayka kirukunaka ashta manchanayta cruzarishka rukukuna kashka nin. Chayka wawakunaka ashta utsiashpa chay largo largo akchata charina kashka nin payarkuka. Ashta chaywanka shikan shikantami liyasakishka nin chay kaspipi, chay kirupika. Ashta ninanta liyashpa, watashpami uchilla kuytsakutaka "Imashinapish escapari" nishpa señasta rurashka nin. Chayka ña "Escapari" nishpa ña señasta rurakpika utsiashpa, kuytsakupash ña llukshinata tratashpaka salvarishka nin. Chaymi ishkantiku ashta kallpashpa rinakushka kashka nin. Chayka ña karuta rikpika shuk wasi rikurishka nin. Chaypika shuk hatun tayta rukumi kawsana kashka nin. Chaymi, "Imata rurankichik wawakuna?" nishpa nikpika, "Shina, shinamari chificha payatamari tuparirkanchik, chaymari pakakushpa kallpanakunchik, puñukukllapimari kishpirishpa shamunchik", nishpami wawakunaka mancharishkata parlakpika, "Shamuychik wawakuna, ñuka kayman pakashallami", nishpa hapishka nin. Chayka shina nishpa ña pakashallami nishpa hapikwanmi ña payarkuka ña katimushka nin washataka ña maskashpa. Chayka chay taytakuka utsiashpami shuk lado sinka utukupika kari wawata, shuk lado sinka utukupika warmi wawata satisakishka nin. Shinashpa pakana kashka nin. Chayka ña chificha payarku chayamushpaka, "Nachu rikupanki shuk ishkay wawakuna kayta yallikta, shuk kari wawa, shuk warmi wawa nachu kayta yallipan?" nishka nin. Chayka taytakuka ashta ronco roncotallami kutichishka nin, "Mana, na rikunichu", nishkami nin. Chayka, "Maymanshi rina karka, kaytallamari shamurka, imashpata taytakuka ronco ronco rukuta rimakunki?" nikpika, "Unkuy ima hapiwashka, chaymi shina kani", nishpa kutichishka nin. Chayka shina nishpami wawakunataka pakashpa salvana kapashka chay chificha payamantaka. Chayka chifichaka ña na rikunichu nishpa nikpika, "Maytashi rirka?" nishpaka ña llakiyashparku ña tikrashpa rishka nin ña wawakunataka chinkachishpa. Ñukanchik ñawpa tayta mamakunaka kay punllakunakaman shinami kay ñawpa rimaykunata willachishpa shamun. Chaymanta kikinkunamanpash kay willaykunata chayachinchik, ñukanchikpash asha asha kaykunata riksishpa, yachak chayashpa, sumak ñankunata maskashpa katinkapak munaymanta. Ñawpa rimaykunata shimin shimin yallichishpa, ñukanchik kawsayta, ñukanchik rimayta, ñukanchik shimita alliyachishpa katishunchik, ñukanchik ñawpa rimaykunawan alli kawsayta tarpunkapak. Shinaka uyanakushkamanta yupaychanchik nishpa kikinkunamanta anchuripanchik. Shukllashina kashunchik, ama shukkunapak yuyaykunawan apay tukushpa, ñawpa kawsayta ama chinkachinkapak.